Ikan nyaŋ iri kaliti ŋama nyaŋ ra nyaŋoroto, ikan nyafaṯu. Ŋen ŋarne igagir urtin de tinu. Ella đerŋaiđia pređ kana tuŋte ممكن tinyer ŋaiđu في الـ Facebook، لكن أكتر حاجة đerŋaiđia في الـ YouTube. Ati banyinu liđa pređ libanya tarŋa tomaraŋa. Iđan narwaṯ na نشترك في الـ YouTube عشان ta كل ما video دي nazli naŋ ŋicinu, وكمان تشجيعًا inu alwaṯar تعلّم Moro wala yawman pređ. Nega ŋgarte leđan pređ li lishtaraki في الـ YouTube, na liđali كمان lamle like، حتى في الـ Facebook كمان lamle كمان تعليقات liwarđa. Na كمان liđali، يعني، lanshira video عشان lijali ŋeṯu maraŋa. Tiŋir tiliđan pređ كمان đatəl ili lama tatənyerinyen, đatəl ŋeṯu maraŋa. Ini kelli alal maraŋena ŋimal đau aiten. Alagir ŋineŋi, ŋen ŋocinṯəta đəmwëđənia. Alal odre alagir ŋineŋi đəmwëđənia. Đəmwëđənia đəmaraŋa. Aŋa jiri jalo lo nyala joŋen ŋata đəmwëđənia. Ele mo agida latər di قصص، اللي هو الـ English stories. يعني طبعًا قصص yaŋra, niŋa limia. Yaŋ kita nyara برضه كمان liŋeṯ wala taltal. Na ega ṯatinya wardo. Lana đa warđa eđa ŋan kita anu awal de. Eđa warđa na ta, eđa warđa ŋena na warđa ŋope. Alwarđir na talagir كمان com. Ega ŋgardan nyaŋ pređ nyel ya yu borga, ya ko po, wala ki omaraŋ. Almi ya jirinyo kan pređ ana fatro. Alga alagrir. Faŋin ŋape. Right. Ega ni kabere wa شوية. Sema nyage wanda ta, ana si yiwarđani si, yiwarđani ta, đəmwëđənia đəbəlano. Đəmwëđənia đəbəlano. يعني قصة قصيرة. Short story. ف đəmwëđənia đara, ana alagrir. Đujinta đəmwëđənia đəbəlano. طيب. Enwanu sumsum ya yujinta ta Abiya. Abiya. Yuri mataŋ yawata ta awiya. Yuri mataŋ yawata ta awiya. Nəŋoni yagrena Abiya. Abiya. طيب. Ya banya بس عشان ni gabiri waŋ شوية na waŋ koneite, عشان li taloŋ lato. طيب, egal nyegre ete aten. Na atiŋu nyogwatanano. Arti nyegre ŋope. Kaṯa ta: Rəmwa rafaṯo liji alo lautau na enyore. Kala nyogo acutin. Rəmwa rafaṯo liji alo lautau na enyore. طيب, kala nyogo semu nyogo ndata na enyore. Ndrədəni ŋawa ŋwanya kany. Ndrədəni ŋawa ŋwanya kany. Ndrədəni ŋawa ŋwanya kany. طيب، يلا meme taranyo. طيب. Ranu rabuludaiđu ekor rwanya. Ranu rabuludaiđu ekor rwanya. Yamenye tendi gabret kono cena ŋan daŋgi di. Nyaŋ ndata. Rwanya ŋoman ŋwanya. Ŋoman ŋwanya na ŋanya. Na nyego ndata, wati شنو na ŋanya. طيب. Kaṯa na ŋanya nəŋobəđe ŋwala, na ŋanya nəŋobəđe ŋwala, nəŋəbarda te liji alo esraŋ. Nəŋəbarda te liji alo esraŋ. طيب. Kala nyagare teŋoni. طيب. Orn liji ndabre alo lekarđo. Orn ndabre alo lekarđo. Igo gira tinatin، عشان laŋa lo koneti شوية igi tara tiŋu nyogwatanano. Ikan nidre gabri عشان artinya gri taltal. Orn liji ndabre alo lekarđo. طيب. طيب. Ndaruđeiđi rti nano, ndaruđeiđi rti nano, na telmo mərđu, na telmo mərđu, na ñagawəndata, na ñaga cero, na telmo mərđu nano, tanda, lelandaña ikvuđ, na telmo mərđu nano lelandaña ikvuđ, ŋen ŋanta ŋəmëlria. Ŋen ŋanta ŋəmëlria. طيب. Ayi ke promote. طيب، ŋen ŋanta ŋəmëlria, ŋal karəta langi ki, ŋal đama, ŋal đama điđi. Abiya. Gentu. Kala nyoko chungan شوية. Abiya gantu ŋirlia ŋa ŋulra kaiñ. Abiya gantu ŋirlia ŋa ŋulra kaiñ. Iga gəri atina shani kwaŋo kone ta بس. لكن iga ñagwat nano, ñageri tal tal شوية. طيب. Ñagawəndata wati. طيب. Katika internet ta, ñagawəndata. زي miga tərə teta إنه ene wani đəmwëđənia đo bulano. Ene wani wajinta Abiya. Ene wani wajinta شنو? Abiya. To ñagawəndata. طيب. Kate Rəmwa rafato ləji alo leuto na ini ori. Rəmwa rafato ləji alo leuto na ini ori. Ndrađəni ŋawaña kaiñ. Ndrađəni ŋawa waña kaiñ. طيب، ami atarfo. Ren ŋu rabuɽə điđu ekoro roaña ŋoman waña. Ŋu rabuɽə điđu ekoro roaña ŋoman waña. طيب، na ŋaiña. طيب، igal ñe mo rag loman. طيب. طيب، زي wata ñawada zensi wala ñano, na ŋaiña nsi. Zai ñagawəndata, kata, na ŋaiña nəŋubəđi ŋwala, na ŋaiña nəŋubəđi ŋwala, na ŋabarđa təliji alo esəraŋ. Na ŋaiña nəŋubəđi ŋwala, na ŋabarđa təliji alo esəraŋ. طيب. Orn ləji ndabəre alo lekərđo. Orn ləji ndabəre alo lekərđo. طيب. Ndaruđeiđi rti nano. Ndaruđeiđi rti nano. Alo kutrawa. Na telmo mərđu nano lelandaña ikfuđ. Na telmo mərđu nano lelandaña ikfuđ. Ŋen ŋanta ŋəmëlria. Ŋen ŋanta ŋəmëlria. Igale more ga loman عشان نكمل wa. Da ñagawəndata nsi, wala jan ŋen ŋanta ŋəmëlria, ala warasi. Ŋanta شنو? Ŋen ŋanta ŋəmëlria ŋal karte itliaŋa ki ŋal đama. Ŋen ŋanta ŋəmëlria ŋal karte itliaŋa ki ŋal đama. Ŋen ŋanta ŋəmëlria ŋal karte itliaŋa ki ŋal đama. Am taraŋo. Điñəđi Abiya gantu ŋirlia ŋa ŋulra kaiñ. Điñəđi Abiya gantu ŋirlia ŋa ŋulra kaiñ. طيب، igalə ñai kere ŋənana, ŋajili yala yotu ŋwaña, kan yogan dortu. Ŋen ŋarne legi ke tene teta, đəmwëđənia đo bulano, يعني قصة قصيرة أو short history. يعني قصة طبعا دايما đanaŋ đa حقيقي، بيحكوا كقصة يعني. Na قصة điđi wajinta ta Abiya. أو زي miga təti uri manta ŋawa təta Abiya. Abiya. يعني ili kal Rəmwa rađəni Abiya يعني. Na intu. Abiya. طيب. Tayib, dina ŋanta tau. Rǝmwa rafatǝ liji alo leuto na ini ore. Yani Rǝmwa rafato, yani rafa liji. Nuŋan ŋatǝne tawali. Liji leuto yani lejo jine ŋen, مرة واحد lewa noŋ bas. Leuto. Na ekansi yo jinta na ini ore. Katir Rǝmwa rafato liji alo na in Liji alo leuto na ini ore. Tayib. Naŋat kaman شنو؟ Ndrǝdǝne ŋawa ŋwaña kañ. Ndrǝdǝne ŋawa ŋwaña kañ. Rǝmwa ŋe nara fatǝ liji ano leuto na ini ore, nǝŋǝdǝne ŋawa ŋwaña, ŋawa ŋwaña shidid. Ndrǝdǝne ŋawa ŋwaña kañ. Tayib. Alo, alo, idir ŋata. Rënuŋu yan Rǝmwa zato. Rënuŋu rabuɽǝđiđu ekoro, rwaña ŋoman ŋwaña rabuɽǝđiđu ekoro, yani ratno warabat, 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 warabat. Yani rabuɽǝđiđu, yani rabuɽǝđiđu yani ekoro. Rabuɽǝđiđu, rënuŋu rabuɽǝđiđu ekoro rwaña ŋoman ŋwaña, yani likoraña yani. Ŋoman ŋwaña. Bad ma mormoret notke, katata, katata, na ŋaña noŋobǝđe ŋwala. Atika mora katomal ŋaña taban ñagal ŋata ŋaña. Sewa toŋani kata na ŋaña noŋobǝđe ŋwala. Naŋ barda tiliji alo esraŋ. Na ŋaña noŋobǝđe naŋ warda tiliji niyo esraŋ wan si laginëu. Lo ñagal ŋeto esraŋ. Kan si laginëu. Ŋwala. Lo barda tiliji alo شنو esraŋ. Ŋaña noŋobǝđe. Tayib. Naŋata kaman شنو؟ Orn liji labǝre alo lekǝrđu. Orn liji labǝre alo lekǝrđu. Yani liji labǝre alo temena lo na ŋaña ŋa warda tesraŋ teka labǝro teka lakǝrđu teka yani. Labǝre alo lekǝrđu. Ndaruđe iđi irti nano. Ndaruđe iđi irti nano. Yani, idan gidi naŋa, ya naŋa maña tanu so yani. Naŋa yani dia mashghulin, iŋen ŋan taña alga ruđa iđi irti nano. Yani, idan gar mashghul gawa iŋen ŋo yani. Iŋen mo iŋen ŋan gawa eđe. Ndaruđe iđi irti nano. Na tel mo murđu nano. Lilandaña, lilandaña ekǝfud. Taban jila murđu nano. زي ما alga ŋan tala jila lu de mo ne tala maña tala bas tala murđu nano. Tala laña ekǝfud yani. Iđa tege ŋen ŋanta, au ashan, ŋen ŋanta ŋǝmaldria. Iga le mor noman, ŋen ŋanta ŋǝmaldria. Ŋen ŋanta ŋǝmaldria ŋal karǝta itǝliaŋa ki ŋal đama. La karǝta teke la maña nano, la na ŋeta tete itǝliaŋa ki ŋǝmaldria ŋal karǝta ŋal đama yani. La na teŋa ñaŋa warda teŋa, warda teŋa lo, khalas ŋen ŋina ŋajwe te fǝrfǝr. Atir Rǝmwa rafata ŋano. La karǝta la mo dǝna ashan ŋǝmaldria ŋal karǝta itǝliaŋa ŋal đama. Điñǝđi abia gantu ŋǝɽǝliaŋa ŋorra kañ. Điñǝđi abia gantu ŋǝɽǝliaŋa ŋorra kañ. لأن abia gantu, يعني الخريف. Abia معناه خريف. Yani ili kalini dumarat nawel, اللي هو the fall season or the autumn. Yani abia gantu ŋǝɽǝliaŋa ŋwaña kañ. Fa đǝmwëđǝnia ŋwi điŋine ŋi dinal mor. Ega tete yalo ñagǝri. Nǝña ki tiñara kama nǝña ŋai tiñara. Inu liji na intu alga yani. Na te ana abaga taŋen nano. Nejo jini ŋena wo na ndrǝmaŋa warda te ano. Na ŋaña ŋopǝđe. Na ŋena abaga tano. Na ŋena ŋarara na to đǝram. Na ashanar wat nabi, ŋaña na choro mo đeni di tau ŋena odiŋi taban di yal ŋeti lilem tǝnain. Na ŋena ŋara tabaga tena ne. Fa đǝmwëđǝnia đambulu. Ŋwi đi tia, agata almardom mǝntiŋ na da. Yani đe droni tia agata al timir. Age ta al timi. Ikana jin ruŋi di mburi yan ñegǝri. Na ega dili geleto. Ale ta al timir. Egata, ñal ñoko gachi đǝmwëđǝnia đena nal murgeneŋi. Ñaŋoɽoro, na ŋarapǝr, na zemi agi đǝmwëđǝnia mana Genesis. The Genesis au history. Na darata an abia, au abia. Na ŋen pǝre ŋapaña inu na tapus tapusundoŋ. Zemi ñagal ŋetinu liji lala uto yani. La uto mana lajiu niŋen. Ndrǝma ŋala fatano. Nǝŋa dǝna ŋawa ŋwaña. Nǝŋa tama rabuɽǝđiđu ekoro nǝŋa dǝna ŋawa ŋwaña teke. Na ŋaña nuŋobǝđe ŋwala, nǝŋa wara teliji esraŋ. Teke liji labǝre alo lekǝrđu. Le ruđe jiđirtin nan teke tela la ña le mur yani le la ña kǝfud. Ŋen ŋanta ŋǝmaldria ŋal karǝte tiŋi yani abia ŋal đama yani. لأن iđa, لأن abia gantu ŋǝɽǝle ŋorra kañ. Ŋi đǝmwëđǝnia ŋi bi ŋi đǝmwëđǝnia ŋarapǝr. Na đende đende riŋi chawle taltal na đeŋi tañara al witte choŋole ka iki gen regen maraŋ. Na ya tiŋini ŋapi are đalo